Est-ce cela votre sosie ? Mon mari n'est pas une musulmane, que je sache. Nos l'avons muchî pa discrècion, vèyez. Èt bén v'la, dji vos présinte Maurice. Diantre ! Oh, mais enfin, cette créature est digne de la cour des miracles. Èn' vos fèyèz pont d' tracas, nos èstéticiènes vont l'arindjî po 'dè fé monsieû Boursicot, pus vré qu' nature. Et d'où sort-il ? Di prîson, madame. Oh, ciel, un bagnard ! Rapaujîz-vous, Maurice n'èst nén in bandit, il a seûlmint stî condamné po l' vol d'in fromâdje dé lès Mestdagh. Bien fait pour lui. Èt l' pus comique, vèyez, c'èst qu' c'èst in fromâdje Boursicot. Et on l'a condamné pour ça ? Eûreûsemint po li. Dites, vous êtes sûr qu'il n'est pas dangereux ? Mais què du contrêre, Maurice èst fwért djinti, il èst doûs come in bèdot. Oh, mon Dieu, mais il a une bouche à faire peur. Oh, il pourrait remplacer Richard Kiel dans les James Bond. Èn' vos fèyèz pont d' tracas, i pass'ra pa lès mwins di nos pus grands aracheûs d' dints. Oh, pardon. Dji v'leu dîre, di nos pus grands dentisses. Mais èscusez-m', dj'é dès rûses di pârler francès. Je vois. Mais ce que je ne comprends pas, c'est comment un commandant des services secrets parle... Justumint, c'èst po tromper l'advèrsêre. C'èst mi l' grand spécialisse du walon dins m' compagnîye. Quî ç' qui pinsereût qu'ène saquî dès sèrvices secrets pâle walon, hin ? Ah, évidemment. Ceci dit, vous ne trouvez pas qu'il a très peu de conversation ? Lès seûls mots qu'i sét dîre, c'èst oyi, Maurice èt mouman. C'est un peu court pour une assemblée des actionnaires. Tout va s'arindjî. Vos savez, Maurice n'a pont yeû d' chance dins s' vîye. Tout p'tit, il a stî abandoné pa s' moman. I n' sét dèdja nén l' nom dè s' popa. Il a stî al'vé à l'orfelina èt à l'âje di 14 ans, on l'a foutu à l'uch, sins rén. Èt s' famile, c'èst lès sins-dints èt lès cints qui coûtchenut pa-d'zos lès ponts. Que voulez-vous ? On ne peut pas prendre sur soi toute la misère du monde. Dites, maintenant, expliquez-moi comment vous allez pouvoir rendre cet être quasiment muet le sosie de mon mari. Nous n'avons pas d'autre choix, madame. Asteûre, èscusez-m', mais il èst timps po nous dè s'è daler. Dimwin, dji vêrè vos présinter Maurice dins s' nouvia look. Madame. Je serais curieuse de voir ça. On dirait une mouquère suivie de son chameau. Mais enfin, les services secrets, un sosie, et tout ça pour une histoire de fromage. Il n'y a vraiment qu'en Belgique qu'on voit des affaires pareilles.